ၼႂ်း Akashvani Itanagar Dibrugarh medium wave 444.4 meter 675 kilohertz မႂ်ႇ မိူဝ်ႈၸလၢင်း ၶၢမ်ႇတႆးၶမ်းတီႈ ႁဝ်းၵေႃႈ မႃးႁေႃႈ။ မၼ်းၼႆ ဝၼ်း ၵသပဒေ လၢၼႆ ပီတႆး 2120 တို အင်နာဂျီ ပီမႂ်ႇ 2026 လိူၼ် ၸၼ်ႇၼဝႃႇရီႇ ၼႆႉ 28 ဝၼ်း ၼမ်ႁေႃႈ။ ဝႃႈတီႈ ၵူၼ်းသိုင်ၵူၼ်းမိူင်း တင်းလၢႆ ၵူႈပႃးၵူႈၼႃး မွၵ်ႇသုပ်းၼမ်ၶႃႈ မၼ်းၼႆ ႁႂ်ႈၼႆႈထွမ်ႇတၶႃႈ။ Chief Minister Pema Khandu မၼ်းၼႆ တင်း Transport Minister Ojing Tasing လွင်ႈၵၼ်ပႃး potential of inland waterways မႂ်ႇဢဝ်သီး review meeting ဢၼ်လိူင် တၵ်းၼင်ႇၵၼ်မႃးတၶႃႈ။ Chief Minister လဝ်ႈၶႆႈ လွၵ်ႇၼမ်ၶေႇမိူင်းႁဝ်း တၵ်းဢဝ်ပဵၼ် engine of connectivity, eco-friendly transport, tourism growth ၶၼ်ႈသမ်ႉ local economic opportunities ၼႆသီး လဝ်ႈၵၼ်မႃးယူႇႁေႃႈ။ State Minister ၵၼ်လႅမ် Health and Family Welfare ၶၼ်ႈသမ်ႉ Water Resource Biyuram Wahge coordination meeting ဢၼ်လိူင် တင်း Secretary, Director Health Service, TRIHMS, NHM, Medical Education ၶၼ်ႈသမ်ႉ Family Welfare Senior Official ၶွင် Health Department ၶဝ် တၵ်းၼင်ႇၵၼ်မႃး။ မီးတိင်းမႂ်ႇပွင်ၵၼ်ပႃး infrastructure status, human resource ၶၼ်ႈသမ်ႉ timeline ႁင်း ongoing health ၼႆၶဝ်မႂ်ႇဢဝ်သီး မီးတိင်းၼႆ တၵ်းတင်ႈၵၼ်မႃးၼမ်ႁေႃႈ။ တင်းၼႆ Minister Wahge တင်း Senior Official ၶွင် Water Resource Department ၶဝ်ၵေႃႈ မီးတိင်းတၵ်းၼင်ႇၵၼ်မႃး ပွင်ႇၼင်ႇ project progress ၶၼ်ႈသမ်ႉ key challenge, stressing on better coordination to ensure efficient execution of water resource work ၼမ်ၶၢမ်ႇ ၼႆၶဝ်မႂ်ႇဢဝ်သီး ႁိတ်းသေႃးၵႃႈၵၼ်မႃး။ မၼ်းၼႆ RIWATCH Governing Council Member ဢွၼ်ႁိတ်းႁူဝ် Chairman Dr. Joram Begi ji ၶၼ်ႈသမ်ႉ Executive Director Vijay Swami သွင်ၶႃႈၸဝ်ႈ တင်း CM Chief Minister Pema Khandu တၵ်းႁူပ်ႉၼင်ႇၵၼ်မႃးႁေႃႈ။ တၵ်းတင်း 25 ႁႃႈ Bharat Rang Mahotsav International Theatre Festival of India ပီမႂ်ႇ 2026 ၼႆႉ တီႈၵူဝ်းၵၼ်မႃးယဝ်ႉ လွၵ်ႇလိူၼ်ၼႆႉ ၸၼ်ႇၼဝႃႇရီႇ 30 ဝၼ်း ႁႂ်ႈထိုင် ၾႅပ်ႉဝႃႇရီႇ 3 ဝၼ်း ပီမႂ်ႇ 2026 ၼႆႉယႃႇတီႈ DK Hall Arunachal Pradesh Legislative Assembly Itanagar မႂ်ႇ တီႈပဵၼ်မႃးႁေႃႈ။ Bharat Rang Mahotsav International Theatre Festival ၼႆႉ Department of Art ၶၼ်ႈသမ်ႉ Culture, Government of Arunachal Pradesh တင်းၵူပ်ႉ National School of Drama ၵႅၼ်မိူင်း New Delhi ၶဝ် တၵ်းႁၢင်ႈႁႅမ်ၵၼ်မႃး။ Silver Jubilee Edition ၼႆႉယႃႇ Itanagar မႂ်ႇ တင်းလူင်တင်း တင်းမိူင်း ႁႃႈတွႆႇၼႆႉ ၶဝ်တီႈပဵၼ်ၵၼ်မႃး တင်းၼႆ သွင်ဢၼ်ၼႆႉ special showcase ၶၼ်ႈသမ်ႉ သၢမ်ဢၼ်ၼႆႉ indigenous ၼမ်ႁေႃႈ။ Grand Final ၶွင် Spelling Bee Chapter 2 ၼႆႉ DK Hall Itanagar မႂ်ႇ တင်း showcasing exceptional talent, intellect ၶၼ်ႈသမ်ႉ linguistic excellence ၽူႈမၢဝ်းၽူႈသဝ်းၼႆႉ ၶဝ်မႂ်ႇဢဝ်သီးသုတ်းဝၢႆး တင်းထီႇၵၼ်ၵႃႈတၶႃႈ။ တူဝ်လိၼ်မႂ်ႇ Mosmi Rebika Riba ဢၼ် Dera Natung Government College ပီႈဢွင်ႇၵၼ်မႃး ၶၼ်ႈသမ်ႉ cash prize မႂ်ႇ ၼိူဝ်ငိုၼ်း ၵုၵ်းတေလိူင်ၼႆႉ ၼႆဢွင်ႇၵၼ်ၵႃႈ။ တင်းမၼ်း ႁဵၵ်ႈၸိုဝ်ႈ Kabiom Kenod Ribang လွၵ်ႇ VKV Nirjuli တီႈ runner-up မႂ်ႇ ပီႈဢွင်ႇၵၼ်မႃး တင်းၼိူဝ်ငိုၼ်း 50,000 ၼမ်ႁေႃႈ။ တူဝ်လိၼ်ၼႆႉ ၼႂ်း aegis Department of Youth Affairs ၶဝ် ဢဝ်တူဝ်လိၼ်ၵၼ်ၵႃႈ ၼမ်ႁေႃႈ။ လိူၼ် ၸၼ်ႇၼဝႃႇရီႇ ၼႆႉ 27 ဝၼ်း မႂ်ႇ ၼႆႉယႃႇတီႈ ပရုၼ်း တူႇၵိၼ်ႇၼီႇ ၼႂ်း Riga Circle မႂ်ႇ ႁိုၼ်းမႂ်ႇၾႆးၵၼ်ၵႃႈ။ Fire Brigade ဢၼ် Geku ဢၶိင်ႇမဝ်းသဝ်းသီး တီႈမႂ်ႇၾႆးမႂ်ႇထိင်းၵၼ်ၵႃႈ ၶၼ်ႈသမ်ႉ တီႈမႂ်ႇၾႆးမႂ်ႇ DC ၸေႇလႃႇ Siang Tayi Taggu ၶၼ်ႈသမ်ႉ Additional Commissioner ၸေႇလႃႇ Riga Philip Jerang, Officer in Charge Boleng Police တင်းလူင်တင်းမိူင်း ၼႆႉယႃႇတီႈ မႂ်ႇၾႆးတၵ်းထိင်းၵၼ်ၵႃႈ။